अच्छा, ते बच्चे, कल असें पढ़ेआ हा डोगरी क्हानी बारै, ते ओह्दे कन्नै-कन्नै जेह्ड़ी अज्ज असें क्हानी पढ़नी ऐ, 'इक कविता दा अंत', ते उंʼदे जेह्ड़े लेखक न, उंʼदा परिचे पढ़ेआ हा नरेंद्र खजूरिया हुंदा। मी उम्मीद ऐ कि तुसें लर्न बी करी लैता होना। फेयर कापी पर फेयर बी कीता होना ते लर्न बी करी लैता होना। अज्ज अस क्हानी पढ़गे। जिʼयां में तुसें क्लास च बी आखनी होन्नी आं कि क्हानी जिसलै बी पढ़नी होऐ, ते उसी, क्हानी गी इस तरीके कन्नै पढ़ना, अपने आप गी, तुस, क्हानी लाइव ते निं ऐ, की के में क्हानी सनानी ऐ, पर तुसें क्हानी गी इस चाल्ली कन्नै सुनना ऐ कि अपना दमाग जेह्ड़ा ऐ, ओह् तुसें उʼनें पात्रें च लेई जाना। अपने आप गी इʼयां फील करना कि तुस कोई फिल्म दिक्खा दे ओ। जिसलै तुस फिल्म दिखदे ओ, ते तुसेंगी सारी क्हानी चेता रेही जंदी ऐ फिल्म दी। इʼयां गै तुसें उʼनें पात्रें गी, फिल्म च हीरो कौन ऐ, हीरोइन कौन ऐ, जां उंʼदे विलन कौन ऐ, जां कताब च, क्हानी च केह्-केह् होआ दा, उसी एज ए फिल्म स्टोरी लैना, ते तुसें याद रक्खना ईजी होई जाग। ध्यान कन्नै सुनेओ, 'इक कविता दा अंत' क्हानी दा नांऽ ऐ। एह्दे च कविता जेह्ड़ी ऐ, ओह् क्हानी दी हीरोइन ऐ। हीरोइन मतलब मुक्ख पात्तर ऐ कविता। ते थोह्ड़ी हारी कन्फ्यूजन आह्ली गल्ल एह् ऐ कि मुक्ख पात्तर जेह्ड़ी ऐ, ओह् कविता ऐ, उसदा नांऽ ऐ, ते ओह् लिखदी बी कविता ऐ। इस करियै कविता, कविता लिखदी ऐ। ते एह् थोह्ड़ा हारा अपने आप तुसेंगी समझ आई जाग, कोई मती कन्फ्यूजन निं ऐ, पर थोह्ड़ा हारा ऐ कि नांऽ बी ओह्दा कविता और लिखदी बी ओह् कविता। हून अपने आप गी तुसें, अपना दमाग, में तुसेंगी सनाऽ करनी आं, ते चाहे तुस बेशक्क अक्खां बंद करी लैओ, पर कन्न खुʼल्ले रक्खो। ते अक्खां बंद करियै अपने आप गी इस क्हानी दा पात्तर समझी लैओ इक, कि तुस केह् ओ। कविता बनाना अपने आप गी कविता, जां दूए पात्तर बनाना, दूए पात्तर, ते इसी पूरी चाल्ली कन्नै फील करो। उस शैह्रा च निक्की जनेही खबरा कन्नै जिʼयां भुंचाल आई गेआ। अपनी अक्खीं कन्नै खबरा पढ़ियै बी लोकें गी जिʼयां यकीन नेईं पवै दा हा। इक मकामी अखबारा ने पैह्ले सफे उप्पर दʼऊं कालमें दी एह् खबर कवि गणेश दी फोटो समेत छापी ही। सवेरै अखबार बंडोंदे सार गै अखबारा दे दफ्तरा बिच टैलीफोना दी घैंटी बज्जी पेई। "हैलो, एह् खबर सच्च ऐ जे प्रसिद्ध कवि गणेश होरें सदा लेई कविता लिखना छोड़ी दित्ता ऐ? तुंʼदी अखबारा बिच इʼयै जनेहियां पाठकें गी दुख पजाने आह्लियां खबरां कैह्ली छापियां जंदियां न?" हून टैलीफोन जेह्ड़ा ऐ, ओह् अखबारें दे दफ्तरा च आवा करदा ऐ, बार-बार आवा करदा लोकें दा, जे क्या एह् खबर सच्च ऐ जां झूठ ऐ? अगर झूठ ऐ, ते तुंʼदी अखबारें च ऐसियां खबरां की छापियां जंदियां न जे मशहूर कवि गणेश ऐ जेह्ड़ा, उन्नै कविता लिखना बंद करी दित्ता? एह्दा मतलब ऐ कि गणेश बी कोई पात्तर ऐ। हून कौन पात्तर ऐ, एह् तुस जेल्लै अग्गें पढ़गे, तुसेंगी पता चलग। पर फिलहाल तुसें एह् चेता रक्खना जे पूरे एरिया च, पूरे शैह्रा च एह् खबर फैली गेई ऐ, अखबारा पर आई ऐ जे मशहूर कवि गणेश ने कविता लिखना बंद करी दित्ता ऐ। ते लोक एह्दे रिएक्शन च एह् आखा दे न कि क्या एह् खबर सच्च ऐ? अगर सच्च ऐ, अगर झूठ ऐ, ते तुस इʼयै लेइयां खबरां की छापदे ओ? अगर सच्च ऐ, ते लोकें गी दुख ऐ। "हैलो, तुंʼदा मकामी संवाददाता भंग पियै ते निं खबरां छापदा? प्लीज इस खबरा गी कन्फर्म करेओ जे सच्चें-मुच्चें कवि गणेश हून असेंगी अपनियां दर्द भरोचियां कवितां कदें नेईं सुनाग?" हून ओह् कुछ लोक आखा दे न, भाई, कन्फर्म करियै असेंगी एह् न्यूज़ सनाओ जे कवि गणेश ऐ जेह्ड़ा, ओह् सच्चें-मुच्चें हून अपनियां दर्द भरोचियां कवितां असेंगी कदें निं सनाग। एह्दा मतलब एह् ऐ कि गणेश जेह्ड़ियां कवितां सनांदा, उंʼदे च बड़ा दर्द होंदा। "हैलो, हैलो, हैलो।" संपादक होरें अक्की-पक्कियै फोन दा चोंगा खʼल्ल त्रट्टी ओड़ेआ। आखर ओह् बचारे कुस-कुस गी परता दिंदे। चोंगा मतलब रिसीवर जेह्ड़ा होंदा, ओह् चुक्केआ लैंडलाइन फोन दा, चुक्केआ ते उसी खʼल्ल रक्खी ओड़ेआ। उʼनेंगी समझ नेईं हा आ दा कि ओह् लोकें गी केह् जवाब देन ते किन्ने लोकें गी जवाब देन। गणेश दे पिता शायद अपने पुत्तरा दे इस फैसले कन्नै सारें थमां मते दुखी आदमी हे। अज्जै थमां 8 बʼरे पैह्लें, जिस दिन उंʼदे गणेश ने इक मकामी कवि सम्मेलन बिच अपनी पैह्ली कविता पढ़ी ही, तां उस रातीं उʼनें अपना ढंडा पिट्टी लेआ हा। हून एह् आखदे न कि गणेश दे पिता अपने पुत्तरा दी कविता लिखने कोला खुश नेईं हे। हून फ्लैशबैक च चली जाओ। अज्ज कोला 8 साल पैह्लें, फ्लैशबैक च। गणेश ने अज्ज कविता लिखना बंद करी दित्ता, पर अज्ज कोला 8 साल पिच्छें चली जाओ, जिʼयां फिल्में च होंदा, फ्लैशबैक च चली जाओ, जदूं गणेश ने पैह्ली बारी अपनी कविता पढ़ी ही ते उʼनें रातीं ढंडा पिट्टी लैता, मतलब बड़ी खुंदक चढ़ी ही उʼनेंगी, बड़ा गुस्सा चढ़ेआ कि तूं कविता की पढ़ी। ओह् उसी समझांदे, "गणेश पुत्तरा, शायरी कन्नै मुगलें दा राज डुब्बी गेआ, लखनऊ उज्जड़ी गेआ, चौनें कूटें फरंगी दी तूती बोलन लगी पेई। साढ़ी ते बसात गै केह् ऐ? तेरी कविता दे चस्के कन्नै साढ़ा दुआला निकली जाग। पुत्तर, एह् ऐब नेईं करेआं, बैंस नेईं डोबी ओड़ेआं, में तुगी हारमोनियम पेटी लेई दिन्नां। सवेरै संʼञा उसी रज्जियै बजा कर। कल गै इक बोरी बदाम सटाई दिन्ना, तूं खाड़ा करा कर।" हून गणेश दे पिता गी एह् बिल्कुल पसंद नेईं हा। ओह् आखदे कि कविताएं दे कारण गै, कविता सुनी सुनियै गै मुगलें दा राज डुब्बी गेआ, लखनऊ डुब्बी गेआ। ते ओह् आखदा, "में निं चांह्दा कि तुगी एह्कड़ा ऐब लग्गै, मतलब बुरा ऐब लग्गै।" ओह् कविता लिखना जां पढ़ना जेह्ड़ा ओह् बुरा समझदे हे। ओह् आखदे, "में निं चांह्दा कि तुगी बुरा ऐब लग्गै ते साढ़ा घर बी उज्जड़ी जा।" ओह् आखदे कि "में तुगी बदामें दी बोरी सुट्टी दिन्ना, तूं रोज बदाम खा कर ते खाड़ा करा कर, मतलब घोल घोला कर।" दंगल होंदे ना, जिसी घुलना अस, आखेआ जंदा कुश्ती। ओह् आखदे, "तूं खाड़ा करा कर, पर तूं हारमोनियम बी घर आह्नी दिन्ना, हारमोनियम बजा कर, पर तूं कविता निं लिखेआं, ना पढ़ेआं।" पर दपैह्री जिस बेल्लै लाला होर अपने सच्चे झूठे खाते लेइयै इनकम टैक्स दे दफ्तर पुज्जे, तां बड्डे साह्ब ने उʼनेंगी अपने कोल ब्हालियै पुच्छेआ हा, "गणेश तुंʼदा गै जागत ऐ?" सुनियै लाला हुंदा मन कंबी गेआ। पता निं मक्कड़ै ने रातीं शेरो शायरी दी बैह्कै बिच केह् केह् बकड़वास कीता होग। हून ओह् आखदा कि जिसलै ओह् अपने इनकम टैक्स दे दफ्तर इनकम टैक्स दी फाइल जमा करोआन गे ते उत्थै उंʼदे अफसरा ने पुच्छेआ कि "क्या गणेश तुंʼदा गै जागत ऐ?" तां लाला होरें गी इकदम, लाला होर स्टन रेही गे। उʼनें सोचेआ कि शायद उʼनें पता निं केह् केह् रातीं दा बोले दा, हून इनकम टैक्स दे अफसर ने उʼनेंगी पता निं केह् केह् आखना। तां गै साह्ब पुच्छा करदे न, उʼनें मनै च सोचेआ, "तां इʼयां पुच्छा करदे न, पता निं उʼनें केह् केह् मिगी आखना, निक्खरना।" उंʼदे मनै बिच आया जे गलान, "नेईं, ओह् मेरा पुत्तर नेईं ऐ। भला मेरा जागत बेही खाते छोड़ियै एह् नखसमी शायरी कैह्ली करन लगा?" तां जे सनोचा साह्ब आखा दे हे, "भाई, ओह् ते छप्पे दा रुस्तम निकलेआ।" हाल्ली लाला होर सोचा दे गै हे जे ओह् आखन केह् कि मेरा पुत्तर है बी ऐ जां नेईं। इन्ने चिरै गी जेह्ड़ा उंʼदा अफसर हा, उʼन्नै गल्ल अग्गें बधाई ते ओह् आखन लगा कि "वाह्, ओह् ते बड़ियां अच्छियां कविता लिखदा, ओह् ते छुप्पे दा रुस्तम निकलेआ, इन्नी जोरदार कविता असें घट्ट गै सुनी दी ही। सुनियै मन प्रसन्न होई गेआ। उसी आखेओ कदें असेंगी घर मिलै।" लाला हुंदा रोम रोम प्रसन्न होई गेआ जेल्लै उʼनें आखेआ कि उसी आखेओ कदें मेरे घर बी आवै। लाला होरें सोचेआ, "ओहो, में ते केह् सोचा दा हा, केह् निकलेआ?" ओह् खुश होई गे। उंʼदा मन कीता जे हूनै लून मंडी पुज्जियै बजारा दा मझाटै खड़ोइयै जोरै जोरै लून बपारियें गी आखन, "दिक्खो, मेरा पुत्तर कवि ऐ, जिसदी कविता सुनियै इनकम टैक्स दे बड्डे अफसर दा मन खुश होई गेआ। उʼन्नै गणेश गी अपनी कोठी पर बलाए दा। हून असेंगी सब किश माफ ऐ।" सब किश माफ दा मतलब केह् ऐ? लास्ट लाइन मतलब एह् ऐ कि हून साढ़ा टैक्स जेह्ड़ा ओह् नेईं लग्गना, इनकम टैक्स नेईं लग्गना, की के इनकम टैक्स दा अफसर जेह्ड़ा ओह् साढ़े गणेश उप्पर बड़ा खुश ऐ ते उʼन्नै गणेश गी अपने घर बी सद्दे दा। इत्थै हून इक चीज तुसें लाला जेह्ड़ा ऐ ओह्दी मानसिकता दिक्खो कैसी ऐ। उसी कोई इंटरस्ट निं ऐ गणेश दी कविता च, ओह् कनेही कविता बोलदा, कनेही कविता पढ़दा। उसी इंटरस्ट कैह्दे च ऐ कि ओह्दा किन्ना फायदा होआ दा, की के बपारी ऐ। हून इनकम टैक्स दा अफसर ओह्दे पर खुश ऐ, उʼन्नै गणेश गी घर बलाए दा ते हून ओह्दी शायरी पर बी खुश होइयै, ओह्दी कविता लिखने पर बी खुश होई गे न, की के हून उʼनेंगी फायदा होने आह्ला ऐ। हून टैक्स जेह्ड़ा उसी लगदा कि नेईं लग्गग। अज्ज लाला जी दी आत्मा बड़ी सुखी ही। पुत्तरै दी कविता दी दौलत उंʼदे उप्पर बड्डे-बड्डे अफसर मेहरबान हे। उंʼदे बैंस दा नांऽ रेडियो राहें अग्गै ज्हानै बिच नशर होआ हा। नशर होआ मतलब ब्राडकास्ट होआ हा। बोला, उंʼदे कुल दा नांऽ, उंʼदा नांऽ जेह्ड़ा रेडियो उप्पर बोलेआ जा करदा हा। अखबारें कताबें बिच छपेआ हा। सन टब्बरै तस्वीरां छपी हियां ते इस लेई उंʼदा इक पैसा बी खर्च नेईं हा होएआ। जेह्ड़ी मेन गल्ल, ओह् आखदे, उंʼदा नांऽ बी होई गेआ, कन्नै पैसे निं खर्च होए, जेह्ड़े लाला होर नेईं खर्च करना चांह्दे। सगुआं घरै दी आमदनी बधी गेई। गणेश इक कवि सम्मेलन बिच जाने दा 100-200 थमां घट्ट नेहा लैंदा। उʼआं धन ते उʼनें लूनै दे बपारा बिच बी घट्ट नेहा कमाए दा, बो जस ते मान छड़ा गणेश दी कविताएं कोला गै थ्होआ हा। पैसा ते उंʼदे कोल बड़ा हा, पर गणेश जेह्ड़ा कम्म करा दा हा, ओह्दे कन्नै इज्जत मान दे कन्नै कन्नै उʼनेंगी पैसा बी आवा करदा हा। ओह् इक बारी परतियै पुत्तरा दे कमरे बिच जाइयै ओह्दियां खुशामदां करदे। हून परतियै बापस आई जाओ। इत्थूं धोड़ी असें पढ़ेआ फ्लैश बैक, 8 साल कोला पैह्लें जदूं गणेश ने कविता लिखना शुरू कीता। हून परतियै उत्थै आई जाओ जित्थै गणेश ने एह् फैसला करी लैता कि में कविता नेईं लिखूं जां पढ़ूं। हून ओह्दियां खुशामदां करा दे, मतलब तरले करा दे न कि गणेश, तूं कविता लिखना बंद नेईं कर। पुत्तरा, एह् सरस्वती देवी कुसै उच्चे भागें आह्ले उप्पर गै किरपा करदी ऐ। तूं उसी इʼयां नेईं ठुकरा। जे तूं जरूर किश छोड़ना ऐ, तां संसारा बिच ज्हारां होर चीजां बस्तां न। तूं उंʼदे बिच्चा कोई केह्ड़ी छोड़ी दे, बो कविता लिखना नेईं छोड़ेआं। पुत्तरा, जेह्ड़े अफसर तेरी कविता दे मलाजे असेंगी सिर अक्खीं पर ब्हालदे न, ओह् कल मूंह् फेरी लैङन। इनकम टैक्स आह्ले परतियै जरमाने करना शुरू करी देङन। एह्दा मतलब हून जरमाने करना उʼनें बंद करी दित्ते दे। ते ओह् जे समझा दे न कि पुत्तरा, तूं ऐसा नेईं कर, की के जेह्ड़े लोकें असेंगी सिर अक्खियें पर बठाए दा, उʼनें परतियै असेंगी टैक्स लाना जां जरमाने करना परतियै शुरू करी देना। इस करियै तूं कविता लिखना बंद मत कर। हून ओह्दे तरले मिन्नतां करा दे न। गणेश गुमसुम बैठे दा रेहा। इक बोल बी नेईं बोल्लेआ। लाला होर किन्ना चिर सुन्नी अक्खीं कन्नै टिप लाइयै उस बक्खी दिखदे रेह्। उंʼदे अंगै-अंगै बिच बेचैनी फैला करदी ही। गणेश दुआस मना कन्नै खाल्ली थाह्रै गी घूरी जा करदा हा। गणेश किश बी नेईं हा बोला दा, उंʼदी कुसै गल्ला दा जवाब नेईं हा देआ दा। चुपचाप सामनै कंधा पर इʼयां घूरी जा करदा हा। घूरी जा करदा हा मतलब इक टक लाइयै दिक्खी जा करदा हा। अट्ठ बʼरे पैह्लें, हून परतियै फ्लैशबैक च चली जाओ। अट्ठ बʼरे पैह्लें इस्सै कमरे बिच इक राती गणेश दी नमीं लाड़ी इʼयां गै सुन्नी-मसुन्नी अक्खीं कन्नै सामनै खाल्ली थाह्रा गी दिक्खेआ करदी ही जे सैह्बन गै इक झटके कन्नै गणेश ने उसदा झुंड गुहाड़ी ओड़ेआ, जिʼयां ओह् बेही खाते दा इक बरका होऐ। हून एह् गल्ल उस बेल्लै दी ऐ जिसलै गणेश दा ब्याह् होएआ हा ते गणेश दी लाड़ी उस्सै कमरे च आइयै इक टक करियै इʼयां दिक्खा दी ही ते गणेश आया ते उʼन्नै इकदम ओह्दा झुंड गुहाड़ी ओड़ेआ, जिʼयां कुसै बेही खाते दा बरका पुट्टेआ। मतलब एह् ऐ कि बिना कोई फार्मैलिटी कीते दे जां बिना तहजीब दे, इʼयां बी आखी सकदे तुस, इकदम ओह्दा झुंड पुट्टी ओड़ेआ। लाड़ी खिन भर र्हान जन गणेश बक्खी दिखदी रेही। उसी सेही होआ जे ओह्दे सुखने दी बरांदरिया दे बिच्चो-बिच्च इक लम्मी ते डूंह्गी दरेड़ पेई गेई ऐ। उʼन्नै सोचे दा हा जे कदें कोई ओह्दा जीवन साथी अपनियें लम्मियें-लम्मियें औंगलें कन्नै ओह्दा पैह्ला झुंड इʼयां गुहाड़ग जिʼयां कोई चित्तरकार कूची कन्नै कैनवास उप्पर पैह्ली रेखा खिचदा ऐ। हून ओह्दा जेह्ड़ा, सुखने जेह्ड़े ओह्दी लाड़ी दे, ओह् इकदम टुट्टी गे। उʼन्नै सोचे दा हा कि जेह्ड़ा ओह्दा घरै आह्ला होग, ओह् बड़े प्यार कन्नै ओह्दा झुंड गुहाड़ग ते ओह् बड़ा शैल होग, पर इकदम ओह्दा झुंड इकदम इस चाल्ली कन्नै पुट्टी ना, उसी बड़ा अच्छा निं लग्गेआ। मतलब जेह्ड़ी ओह्दी लाड़ी ही, उसी बिल्कुल बी अच्छा निं लग्गेआ, उसी बड़ा अजीब जेहा लग्गेआ। गणेश अपनी अक्खीं गी इʼयां झपका करदा हा जिʼयां इकदम कुसै ने ओह्दे उप्पर सर्च लाइट सुट्टी होऐ। सर्च लाइट मतलब इकदम उसी र्हान होइयै दिक्खा दा हा अपनी लाड़ी गी, जिʼयां उʼन्नै ओह्दा ओह् झुंड पुट्टेआ ते उसी र्हान होइयै दिक्खा दा हा कि एह् किन्नी खूबसूरत ऐ, की जे ओह्दी लाड़ी बड़ी खूबसूरत ही ते उसी इकदम शॉक ते निं अस आखी सकदे, पर इकदम र्हान होई गेआ कि एह् केह् ऐ। सर्च लाइट सुट्टो, अक्खां इʼयां होई जंदियां ना, इकदम पथराई जंदी, इʼयां गै ओह् इकदम दिक्खा दा हा उसी। ओह् लाड़ी दे सामनै चापड़ी मारियै बैठे दा हा, चापड़ी मारियै बैठे दा हा। अश्कें ओह्दे सामनै ओह्दी लाड़ी नेईं, इक पेई परोसी दी थाली टिकी दी होऐ, जेह्दे बिच सब किश उसदी अपनी मन-मर्जी दा पेदा होऐ। सचज्जे ढंगा कन्नै सज्जी दियां कौलियां, चिमचे, चटनी ते इक सैल्ली मर्च। ओह् दौनें हत्थें थाली पर जटोन गै लगा हा। आखने दा मतलब एह् ऐ कि लाड़ी इत्थै थाली च टिके दा सब किश ओह्दी मन-मर्जी दे मताबक, दा मतलब एह् ऐ कि इत्थै तुलना कीती दी ऐ लाड़ी दी थाली कन्नै। मतलब बड़ी खूबसूरत ऐ लाड़ी। ओह्दा मतलब पूरा जेह्ड़ी ओह्दी बाडी ऐ, ओह्दा शरीर ऐ, नैन-नक्शन जेह्ड़े ओह्दे, ओह् इक-इक जेह्ड़े न, ओह्दी मन-मर्जी, मतलब बहुत जैदा खूबसूरत ऐ। ओह् अपनी लाड़ी कन्नै गल्ल करन गै लगा हा जे कन्नै आह्ले कमरे दा ओह्दे बब्बै लाला गरधारी लाल जी दी गुस्से भरोची अवाज सनोची। गणेश दे हत्था थाली, कौलियां ते चिमचे जिʼयां झन-झन करदे डिग्गी पे। ओह् लाड़ी कन्नै गल्ल करन गै लगा हा जे इन्ने चिरा च ओह्दे प्यो गरधारी लाल, एह्दा मतलब एह् ऐ इक पात्तर होर आया, इक गणेश पात्तर आया, इक पात्तर होर आया ओह्दा प्यो लाला गरधारी लाल। एह् लिखदे जाना तुसें। गरधारी लाल जेह्ड़ा, उʼन्नै गुस्से कन्नै, कन्नै आह्ले कमरे चा, हून लाड़ी मराही दोऐ बैठे दे हे ते उद्धरा कन्नै आह्ले कमरे चा अवाज आंदी ऐ ते ओह् इकदम डरी जंदा ऐ। ओह्दे पिता जी, जिसी ओह् भाई आखदा ऐ, उसदी मां गी आखा करदे, "दाजै दियां लिस्टां कुत्थै न? दाजै दे कुल जमा 15 नग न। असें अपनी बक्खी दा 15-20 ज्हार फूकी टकाए न।" ओह्दी मां आखदी, "बिंद बल्लें बोलो, लाड़ी सुना दी होनी ऐ।" हून ओह् आखदे, "असें 15-20 ज्हार रपेआ फूकी ओड़े दा एह्दे ब्याह् पर।" कोह्दे ब्याह् पर? गणेश दे ब्याह् पर। ते ओह् आखदे कि 15 नग हे दाजै दे, जेह्ड़ा असें उंʼदे कोला दाज लैते दा हा। ते हून मी दस्स, ओह्दियां लिस्टां दस्स कि क्या कोई चीज घट्ट ते निं ऐ? ते मां ओह्दी आखदी ऐ कि कन्नै आह्ले कमरे च लाड़ी ऐ, कुतै ओह् निं सुना दी होऐ, आस्ता बोलो। ओह्दा बब्ब बरी पौंदा ऐ, बरी पौंदा मतलब गुस्से कन्नै बोलदा ऐ, "लाड़ी कोई इनकम टैक्स दी अफसर ऐ, जे ओह्दे सुनने नेईं सुनने कन्नै किश फर्क पौन लगा? अʼऊं पुच्छा करना, आखर लिस्टां कोह्दे कोल न?" मां आखदी ऐ, "गणेश दे कोल हियां।" सुनियै गणेश तौले-तौले अपने बोझे तलोफन लग्गी पौंदा ऐ। तां जे सनोचदा ऐ, "भाई गणेश, इन्नी तौले सेही ऐ?" गणेश मूंह् ढिल्ला सुट्टियै कमरे दा बाह्र चली गेआ। कविता उसी जंदे दिक्खा दी ही। हून कविता, एह्दा मतलब ऐ गणेश दी लाड़ी दा नांऽ केह् ऐ? कविता। गणेश दी लाड़ी कविता ते गणेश दे पिता दा नांऽ ऐ गरधारी लाल। हून जेल्लै ओह् उट्ठियै बाह्र जान लगदा, हल्ली तोड़ी कविता ने गणेश गी दिक्खे दा नेईं हा। हून जिसलै ओह् दरोआजे चा बाह्र जान लगदा ते पिच्छुआं कविता उसी दिखदी ऐ। कनेहा लभदा गणेश दिक्खने गी? सुनो। सपाट पिट्ठ मतलब इक्कै नेही बराबर, ठिगना मतलब मंदरा कद्द, घने घुंघराले बाल, मुंडी जिʼयां कुतै है गै नेईं, छुट्टी मुंडी। इक लूनका बोऽ दा फंडाका उसी छूही गेआ, मतलब उसी लाड़ी गी, कविता गी दिक्खियै, कविता ने जिसलै गणेश गी दिक्खेआ, उसी अच्छा नेईं लग्गेआ। पैह्ली बारी उसने कमरे बिच नजर फेरी। पैह्ली बारी हून उʼन्नै पूरे कमरे आस्सै दिक्खेआ गणेश दे जाने दे बाद। कमरे दे चौथे हिस्से बिच छत्तै गी छूंह्दियां लूनै दियां बोरियां दियां तरनां, मतलब लाइन लाई दी ही उप्पर, इक लाइन निं, मतलब इक दे उप्पर इक, इक दे उप्पर इʼयां तरनां जिसी आखदे न, लाई दियां हियां। उबड़ खाबड़ अग्गें गी बधे दे उंʼदे सिरे इʼयां लब्भा दे हे जिʼयां कुसै ने बेढंगे पना कन्नै कमरे बिच पत्थरें दी कंध देइयै पार्टीशन करी ओड़ी दी होऐ। फर्शै दियां मैलियां इट्टां लूनै दी सेजला कन्नै गरसोड़ हियां। हून जेह्ड़ा फर्श पेदा हा खʼल्ल, की के उʼनें पूरियां लूना दियां बोरियां भरियै उत्थै लाई दियां हियां, पार्टीशन गै लूना दियां बोरियां कन्नै कीती दी ही, ते ओह्दे कन्नै जेह्ड़ी सेजल आवा दी ही, ओह् पूरा फर्श जेह्ड़ा इʼयां गिल्ला जेहा, ओह् करी ओड़े दा हा उʼनें। उंʼदी टीप थां कथां दा उक्खड़ी दी ही। टीप मतलब जेह्ड़ा उʼनें प्लस्तर कीते दा हा, ओह् जगह जगह दा उतरी आए दा हा, डिग्गी गेदा हा। सामनै कंधा पर लक्ष्मी जी दा इक पराना कलंडर टाइप चित्तर टंगोचे दा हा। ओह्दे कन्नै गै इक बड्डी फोटो कुसै बजुर्गै दी ही। हून फोटो, ओह्दे कन्नै इक लक्ष्मी दा कलंडर हा ते इक फोटो कुसै बजुर्ग दी ही। ते जिस बजुर्ग दी फोटो ही, ओह् बजुर्ग कनेहा लभदा ऐ, सुनो। ओह्दे कन्नै गै इक बड्डी फोटो कुसै बजुर्गै दी ही, पथराई दियां अक्खियां, मरझाए दा मूंह्, बिंद अग्गें बधी दी मुंडी, जीवन दा कोई लक्षण नेईं। कविता सोचा दी ही जे मरने परैंत गै एह् फोटो खचोए दा होना। मतलब बड़ी अजीब जेही लग्गा दी ही शक्ल, जेह्दा फोटो उत्थै लग्गे दा हा। कन्नै आह्ले कमरे दा गल्लें दी कचर पचर सनोचा दी ही। ओह् लोक लिस्टें कन्नै दाजा गी मला करदे हे। दाजा दे समानै गी लेइयै मां ते मामे दियां गल्लां उसी अपने कमरे दे बिच बैठे दे गै इʼयां सनोचा दियां हियां। ओह् लिस्टें कन्नै मला, मतलब जेह्ड़ी लिस्ट इʼनें डिमांड कीती दी ही उʼनेंगी, कविता दे घर आह्लें गी, ओह्दे कन्नै लिस्टां मला दे हे कि कुतै कोई चीज उʼनें घट्ट ते निं दित्ती दी। ओह् दमैं भैन भ्राऽ, मतलब मामा, गणेश दा मामा ते गणेश दी मां, दोऐ जेह्ड़े न, ओह् लिस्टां मला दे हे। ओह् दमैं जने, दमैं भैन भ्राऽ सारे दिनै दी खरीददारी गी खोह्लदे, बंडदे, जेह्ड़ियां चीजां बस्ता खरीदने कोला रेही गेदियां हियां, उʼनेंगी मामा परतियै लिखदे जंदे। अपने कमरे बिच बैठी दी ओह् सोचदी, "एह् समान उस मुसाफरा लेई किट्ठा होआ करदा ऐ, जिसी अपनी मंजल दा किश बी पता नेईं ऐ।" ओह् आखा दी कि एह् समान बगैरा ते खरीदा दे न सब कुछ, पर एह् कोह्दे आस्तै करा दे न? मेरे आस्तै? मिगी ते इʼयै पता निं ऐ कि मेरी मंजल केह् ऐ, कि क्या में इस घरा च रौह्ङ बी जां नेईं। ओह् चांह्दे होई बी इस सरबंधै बिच अपनी माऊ कन्नै कोई गल्लबात नेईं करना चांह्दी, जिस कन्नै ओह्दी माऊ गी कोई दुख भरोचे, मां दे दुख भरोचे जीवन बिच इक होर नमां ध्याऽ जुड़ी जा। ओह्दी मां ने खसमा गी जींदे जी विधवाएं आंगर दिन बताए हे। हून एह् क्वेश्चन बी ऐ तुंʼदा कि ओह् अपनी माऊ गी किश नेईं सनाना चांह्दी कि उसी एह् अच्छा नेईं लग्गेआ, उसी सौह्रा घर अच्छा नेईं लग्गेआ जां उसी ओह्दा पति अच्छा नेईं लग्गेआ, की के ओह्दी मां ने अपने पति दे होंदे होई, मतलब कविता दे पिता दे होंदे होई बी अपने विधवा आह्ले दिन कट्टे दे हे, की जे ओह्दी मां अग्गें गै दुखी, इस करियै ओह्दी मां दे दुख च ओह् दुखी नेईं उसी करना चांह्दी। अजें कविता मसां 6 म्हीने दी होग जे ओह्दे पिता ने दूआ ब्याह् करी लेआ हा, की के कविता दे पिता ने दूआ ब्याह् करी लेदा हा। मां उसी सनांदी, "तेरे पिता तुगी अपने कन्नै रक्खना चांह्दे हे, पर में उंʼदी एह् गल्ल कुसै मुल्लै नेईं मन्नी। अदालती बिच गै तेरे पिता ने गुस्से बिच कंबदे होई गलाया हा, "ठीक ऐ, इस कुड़ी गी तूं गै अपने कोल रक्ख ते इसी बी अपने आंगर गै बनायां, तां जे एह् बी तेरे आंगर उमर भर प्योकै गै बैठी रʼवै।" पति दे एह् शब्द मां दे कालजै सदा धुखदे रेह्। ओह् कविता गी आखदी, "इस गल्ला दा परता में उʼनेंगी जरूर देङ, जदूं तूं अपने सौह्रै जाइयै शैल रसन बसन लगी पौगी, तां में उʼनेंगी इक आखरी खत जरूर लिखङ। में उʼनेंगी लिखङ, तुंʼदा शाप मेरी तपस्या थमां हारी गेआ ऐ। कविता अपने सौह्रै भलेआं सुखी ऐ।" हून ओह् कविता दी मां जेह्ड़ी म्हेशां सनांदी ही कि में अपने पति गी एह् जरूर सनाङ कि मेरी कविता अपना सौह्रा सुखी ऐ, की के ओह्दे पति आखदे हे उसी, कविता दे पिता म्हेशां आखदे हे कि तेरी धीऽ ने बी तेरे आंगर गै होना ऐ, उʼन्नै बी अपना सौह्रा जेह्ड़ा ओह् नेईं बस्सना। ते हून ओह् इस तपस्या च ही, इस उम्मीद च ही कि कविता जेह्ड़ी अपने सौह्रै सुखी। कविता सुनियै मनोमन आखदी, "हां मां, तेरी एह् इच्छा में जरूर पूरी करङ। तूं एह् आखरी खत जरूर गै लिखगी। जीवन दी बाजी हारियै बी एह् अंतम बाजी तूं गै जितगी।" मां उसी दलासा दिंदी होंदी ही, "तेरे भाग बड़े उच्चे न, तां नेहा घर जुड़ेआ ऐ। ओह् माऊ बब्बै दा इक्कै इक्कै पुत्तर ऐ। मते पढ़े लिखे दे कोला गै सुख निं थ्होंदा। तेरे पिता बी ते मते पढ़े लिखे दे हे, छड़े पढ़े लिखे दे होना गै सब किश निं होंदा। उʼआं जेह्ड़ा लक्खें दा बंज बपार करदा ऐ, ओह् अनपढ़ा गै होग।" ओह् आखदी, उसी समझांदी ऐ, की के कविता पढ़ी लिखी दी ही, पर गणेश मता पढ़े लिखे दा नेईं हा। मता केह्, बड़ा थोह्ड़ा पढ़े लिखे दा हा। ते ओह् आखदी ही कि ओह् इक्कै इक्कै पुत्तर ऐ, इन्ने अमीर न, ते तूं जरूर सुखी रौह्गी। ओह् आखदी, बेशक्क ओह् गणेश जेह्ड़ा ओह् घट्ट पढ़े लिखे दा, ओह्दी मां उसी समझांदी ऐ, पर आखदी कि तेरा प्यो बी ते बड़ा पढ़े लिखे दा, पढ़े लिखे दे कोला गै सुख थ्होऐ, एह् जरूरी ते निं ऐ। लक्खें दा बंज बपार, छत्तै गी छूंह्दियां लूनै दियां बोरियां, चुʼल्ल चौके थमां निब्बड़ियै कविता ते ओह्दी सस्स पीते दे लूनै गी प्लास्टिक दी थैलियें बिच भरदियां। सस्स उसी सनांदी, "परमात्मा दा दित्ते दा सब किश ऐ। बो मजाल ऐ जे असें अपने मनै बिच बिंद गमान बी आंदा होऐ। अपने हत्थ पैर जिन्ना चिर चला दे न, की नौकरें दे होई जाचै? गणेश दे दादा त्रʼऊं कपड़ें बिच इस शैह्रा बिच आए हे। परमात्मा दी किरपा कन्नै हून त्रै मकान न।" हून एह् कन्नै कन्नै कविता दी सस्स ते कन्नै कविता, एह् दोऐ लूना दियां कम्म, अपना किचन, रसोई दा सारा कम्म खत्म करियै ते दोऐ लूना दे पैकेट भरदियां न ते कन्नै कन्नै कविता दी सस्स कविता गी सना दी ऐ जे गणेश दे दादा हे जेह्ड़े, ओह् त्रʼऊं कपड़ें च, मतलब, बिल्कुल खाल्ली इस शैह्रा च आए हे ते हून उंʼदे त्रै त्रै मकान न। "बो अस रौह्न्ने पराने मकानै च आं। गणेश दे दादा मरदे बेल्लै अपने पुत्तरा गी आखी गे हे, 'भाएं अपने किन्ने बी मकान बनायां, बो रʼवेआं इस्सै केह्ड़े बिच। एह् थे बड़ी भागें आह्ली ऐ।' दवैं नमें मकान असें कराए पर दित्ते दे न, 800 डबल कराया औंदा ऐ।" ओह् सना दी ऐ, कविता दी सस्स सना दी ऐ कि नमें जेह्ड़े दो मकान दोऐ कराए पर दित्ते दे न ते 800 डबल कराया, 800 डबल मतलब 8 ते 8, 1600 रपेआ कराया औंदा ऐ। सस्सू दियां गल्लां सुनदी कविता हूं हां करदी जंदी ही। ओह्दे मनै बिच औंदा जे पुच्छै, "हर कमरे च एह् तूड़ी-तूड़ियै लूनै दियां बोरियां कैह्ली लाई दियां न भला? सारे फर्श लूनै दी सेजल कन्नै गलतान होई गेदे न। सारे घरा बिच हर बेल्लै लूनै दी गिल्ली-गिल्ली मुश्क उड्डरदी रौंह्दी ऐ। जे कुतै एह् बोरियां हेठ बैठे दे कुसै सुत्ते दे उप्पर आई पौन तां?" ओह्दे मनै दी गल्ल ओह्दे ओठें उप्पर नेईं औंदी। ओह् चुपचाप प्लास्टिक दियां थैलियें बिच चिक्की-चिक्की लून भरदी रौंह्दी। हून ओह् सोचदी कि में इसी पुच्छां, "भाई, हर कमरे च लूनै दियां बोरियां की लाई दियां?" हून दिक्खो, जेल्लै बोरियें च लून पाए दा होऐ, प्लास्टिक दी गुत्थी च नेईं होऐ, ते लून सेजल छोड़दा, ओह्दी स्मैल बी औंदी। ते ओह् आखदी कि मेरा, ओह्दा मन करदा कि ओह् पुच्छै, पर ओह् चुपचाप रेही जंदी, ओह् पुछदी निं ऐ। घरै बिच उʼआं ते लूनै दी गै भरमार ही, बो दूइयां चीजां बस्तां बी सारियां हियां, सवाए कताबें दे। कताबें दे नांऽ पर ठौकरें दी चौकी उप्पर लुहानै बिच लपटोई दी दुर्गा सप्तशती थमां रोज ओह्दा सौह्रा पाठ करदा। हनुमान चालीसा कदें कुतै ओह्दा घरै आह्ला बी बाची लैंदा। पूरे सुर ताला बिच, सारे घरै बिच ओह्दी अवाज गूंजी उठदी। इक दिन कविता ने गणेश गी आखेआ, "घरै बिच कोई बी कताब नेईं ऐ।" सुनियै गणेश किश र्हान होएआ, बोल्लेआ, "कताबां ते हट्टी पर गै रौंह्दियां न अक्सर।" "उʼनेंगी तुस घर की निं आह्नदे?" ओह् आखदा, गणेश आखदा, "कताबां ते होंदियां न, पर ओह् हट्टी पर गै होंदियां न।" उʼनें आखेआ, कविता ने आखेआ, "तुस उʼनेंगी घर की निं आह्नदे?" "घरै बिच उंʼदा केह् कम्म?" हून गणेश की के पढ़े लिखे दा नेईं हा मता, ओह् आखदा, "उंʼदा घरै च केह् कम्म?" "में पढ़ङ।" "तूं मुनीमी पढ़गी?" हून गणेश दी नज़र च कताबां उʼऐ होंदियां जेह्दे पर मुनीमी लिखी दी ऐ। मुनीमी मतलब स्हाब कताब दा, क्लर्क दा कम्म, क्लर्की दा कम्म जेह्दे च पैसें दा लेन देन लिखे दा, उसी आखदे मुनीमी दियां कताबां। ते उसी लगदा कताबां उʼऐ होंदियां। ओह् आखदे, "तूं मुनीमी पढ़ी लैनी ऐ?" "मुनीमी? कनेही मुनीमी?" कविता आखदी। "साढ़ियां स्हाबै कताबां आह्लियां कताबां मुनीमी बिच गै होंदियां न।" कविता जोरा कन्नै हस्सी पेई। सौह्रै घर आए दे एह् ओह्दा पैह्ला खुʼल्लियै हासा हा। खिन भर गणेश र्हान-जन होए दा उसदी बक्खी दिखदा रेहा। फ्ही सैह्बन गै ओह्दी नजर इक खुʼल्ली दी कापी उप्पर पेई। बोल्लेआ, "एह् केह् लखोआ करदा ऐ?" हून ओह् पैह्ले बारी कविता उस घर च हस्सी ही। गणेश दी एह् गल्ल सुनियै ते ओह् हस्सा दी ही ते गणेश दी नजर पेई कोल पेदी इक कापी उप्पर। ओह् आखदा कि एह् केह् लखोआ करदा? "किश बी नेईं," कविता ने ब्हाना कीता। गणेश गी किश शक्क होआ, बोल्लेआ, "साढ़े खलाफ कोई चिट्ठी पत्री ते निं प्योकै लखोआ करदी?" गणेश ने अग्गें बधियै कापी चुक्की लैती, इक नजर दिक्खियै बोल्लेआ, "एह् ते किश नज़मां आंगर लखोआ करदा सेही होआ दा, तां कविता बी लिखनी ऐ?" कविता ने गलाया, "मेरा नांऽ गै कविता ऐ।" गणेश बोल्लेआ, "नांऽ बिच ते किश हर्ज नेईं, पर," आखदा, "नांऽ च ते कोई हर्ज नेईं ऐ, पर।" "तुंʼदे बचारै च कविता लिखने च कोई हर्ज ऐ?" हून कविता उसी आखदी ऐ, "पर दा केह् मतलब होएआ? मेरा नांऽ कविता ऐ ते पर अग्गें की लाया कि कविता लिखने च कोई हर्ज ऐ केह्?" गणेश बोल्लेआ, "उʼआं है बी ऐ ते नेईं बी। भले घरै दियां जनानियां नज़मां नेईं लिखदियां। भाइया होर सुनङन तां नराज होङन। उʼनेंगी संगीत कोला बी बड़ी नफरत ऐ। कदें मिगी गाने बजाने दा बड़ा शौक हा। मेरा गला उʼआं बी इन्ना माड़ा नेईं ऐ, पर भाइया होर नेईं मन्ने। आखन लगे, 'एह् सब भंडें दे कम्म न।'" भंड जेह्ड़े होंदे घर घर जाइयै गांदे न, मंगदे न, गांदे न, उʼनेंगी भंड आखदे न। ते ओह् आखदा ऐ कि भाइया जी गी बिल्कुल गाना बी निं पसंद ऐ, ना कविता लिखना पसंद ऐ। ओह् आखदा, "एह् कम्म चंगे घरा दा नेईं ऐ।" गणेश ने इद्धर उद्धर दिक्खियै बल्लें हारी गलाया, "उʼआं तेरा जेकर मन करै ना, तां चोरी चारी कविता लिखी लै कर। जिʼयां में कदें गाने गी मन करै, तां हनुमान चालीसा पढ़ी लैन्ना। अपने गाने दा शौक बी पूरा होई जंदा ते हनुमान होर बी खुश होई जंदे।" ते फ्ही ओह् अपनी इस चलाकी उप्पर आपूं गै जोरा कन्नै हस्सी पेआ, पर कविता नेईं हस्सी सकी। ओह् सोचा दी ही जे इस लूना दी खाना बिच घुली-घुलियै में मरी जाङ। गणेश उसी समझांदा हा, "पर ध्यान रक्खेआं, कविता लिखियै उसी झटपट फाड़ी ओड़ना। जे कुतै ओह् कागल भाइये हुंदे हत्थ लग्गी गेआ, तां सारे घरै च भुंचाल आई जाग।" भुंचाल आई जाग, मतलब ओह् आखदा, गणेश कविता गी आखदा कि तूं कविता लिखी लै कर, पर कविता लिखियै फाड़ी ओड़नी। जेकर मेरे भाइये, मतलब पिता गी पता लग्गी गेआ, ते घरै च भुंचाल, मतलब लड़ाई होई जानी। कविता सोचदी जे उस भुंचाला कन्नै एह् लूना दियां बोरियां मेरे उप्पर आई पौङन। गणेश पुच्छा दा हा, "पर तूं कविता लिखना सिक्खेआ कोह्दे कोला?" एह् बी इक क्वेश्चन ऐ जेह्ड़ा तुसें पेपरें च लगभग हर बारी आए दा होना। गणेश केह् पुछदा, "तूं कविता लिखना सिक्खेआ कोह्दे कोला?" कविता दी अक्खीं कन्नै जिʼयां सिज्जी दी ब्हाऽ छूही गेई। साह् भरियै बोल्ली, "मेरे निक्के मामा बी हे। ओह् मन्ने दे कवि हे। उंʼदे कोला गै प्रेरणा लेइयै में कविता लिखने दी कोशश कीती।" हून क्वेश्चन तुंʼदा एह् ऐ कि कविता ने कविता लिखने दी प्रेरणा कुत्थूं लेई? ते आंसर एह् आई गेआ तुंʼदा, कविता ने कविता लिखने दी प्रेरणा अपने निक्के मामे कोला लेई। "लिखियै उʼनेंगी दसदी, ठीक करदी। उंʼदे कोल किन्नियां गै कताबां हियां। में इक-इक करियै सारियां पढ़ी ओड़ियां।" कविता उʼनें खिनें बिच जिʼयां डुब्बी गेई ही। मतलब उस बेल्लै कविता जेह्ड़ी डुब्बी गेई, मतलब पूरे-पूरे चेतें च चली गेई, जदूं ओह् कविता लिखना उʼन्नै अपने मामे कोला सिक्खेआ हा। गणेश आखा दा हा, "अज्जकल ते जिʼयां कविता लिखने दा इक फैशन चली पेदा, जेह्दे कोल कोई कम्म-काज नेईं उʼऐ कवि ऐ। लिस्से फंग, फाकें कन्नै मोए दे एह् कवि लोक जिस बेल्लै कवि सम्मेलनें बिच फराटेदार कविता पढ़दे न तां सुनने आह्ले जिʼयां पागल होई जंदे न। ओह् बाह्-बाही मचदी ऐ जिʼयां पट्ठे जंग जित्तियै आवा दे होन।" गणेश ने इद्धर-उद्धर नजर फराइयै आखेआ, "कदें-कदें मेरा मन बी कविता लिखने गी करदा ऐ। साढ़े कोल सब किश ऐ सवाए इस बाह्-बाही दे। कदें एह् मान बी थ्होई जा तां नंद आई जा।" हून गणेश आखदा कि कवि सम्मेलन जेल्लै कवि लोक कविता पढ़दे न ते सारी बाह्-बाही लुट्टी लैंदे न। ओह् आखदा साढ़े कोल पैसा ते जरूर ऐ पर एह्कड़ी बाह्-बाही निं ऐ। कदें एह् आई जा ते मजा आई जा। र्हान जन होए दे कविता ने पुच्छेआ, "पर भाइया होर केह् आखङन?" गणेश फटी गेआ। फटी गेआ मतलब इकदम बुहास्सरन लगी पेआ। ओह्दे मनै अंदर जेह्ड़ी दब्बी दी चीज ही ओह् इकदम खुʼल्लियै बाह्र आई गेई। "मिगी हून उंʼदी रत्ती बी परवाह् निं। उʼनें मेरा इक बी शौक निं पूरा होन दित्ता। में खाड़ै जाना चांह्दा हा, बो ओह् नेईं मन्ने। आखन लगे, खाड़े दी मिट्टी कन्नै बपारी बुद्धि मुट्टी होई जंदी ऐ। में संगीत सिक्खना चांह्दा हा तां भाइया होर आखन लगे जे एह् भंडें दा कम्म ऐ। जे कदें में संगीत गै सिक्खे दा होंदा तां अज्ज में इक कलाकार होंदा जिसी सुनियै लोक बाह्-बाही करदे। खरा, हून मेरा मन कविता लिखने गी गै करदा ऐ। मुश्कल एह् ऐ जे मिगी कविता लिखने दा गुर गै नेईं औंदा।" फ्ही किश सोचियै बोल्लेआ, "कविता, तूं मिगी एह् गुर सखाई सकनी ऐं? में मुनीमी कुल जमा 2 म्हीनें च सिक्खी लैती ही।" हून ओह् उसदा बड़ा मन करदा ते ओह् आखदा कि कविता, तूं मिगी कविता सखाई सकनी ऐं? मुनीमी में 2 म्हीनें च सिक्खी लैती ही, में कविता लिखना बी सिक्खी जाङ। कविता बोल्ली, "हां, शुरू बिच में तुसेंगी कविता लिखी देङ, फ्ही तुस आपूं गै लिखन लगी पवेओ। तुंʼदे कोल सुरीला कंठ ऐ।" कंठ मतलब गला। "कविता पाठ करियै तुस दूना प्रभाव श्रोतें पर पाई सकदे ओ।" सुनने आह्ले पर, श्रोतें मतलब सुनने आह्ले पर डबल प्रभाव पाई सकदे ओ। गणेश दा रोम-रोम खुशी कन्नै भरोची गेआ। कविता गी उसने अपनी बाहीं बिच भरी लैता ते फ्ही जिस दिन इक मकामी कवि सम्मेलना बिच रिश्वत दे पज्जें खासा चंदा देइयै गणेश ने अपनी पैह्ली कविता सुरा कन्नै पढ़ी तां श्रोतें जिʼयां उसी बाह्-बाही कन्नै लद्दी ओड़ेआ। की जे हून गणेश ने पैह्ली बारी कविता पढ़नी, इस करियै उʼनें रिश्वत-रुश्वत देइयै, ओह् लोकें गी दित्ती कि मिगी पढ़ना, लोकें गी मतलब जेह्ड़े ऑर्गेनाइजर हे उʼनेंगी कोई पैसा-पूसा दित्ता होना कि मी बी इक बारी कविता पढ़न देओ। पर जिʼयां उʼन्नै कविता पढ़ी, लोकें बड़ी ओह्दी बाह्-बाही कीती। पर इक गल्ल चेता रक्खेओ, एह् कविता लिखी दी कुʼन्नै ही? कविता ने। गणेश कविता नेईं हा लिखी सकदा। हां, उसी उʼन्नै पढ़ेआ जरूर हा। इक राती बिच प्रसिद्ध होने आह्ली क्हावत गणेश ने पूरी करी दस्सी। ओह्दा भाइया पैह्लें ते बड़ा खिंझेआ, पर दूए दिन जिस बेल्लै ओह् इनकम टैक्स दे दफ्तर आया हा तां गणेश गी घोटियै छाती कन्नै लाइयै बोल्लेआ हा, "पुत्तरा, तूं अपनी इस कविता कोला ओह् कम्म लैता ऐ जेह्ड़ा साढ़ा धन बी नेईं करी सकेआ। इनकम टैक्स दा अफसर तेरी कविता सुनियै साढ़े उप्पर मेह्रबान होई गेआ। उʼन्नै तुगी अपनी कोठी बिच बी बुलाए दा। बो तूं उसी छड़ियां कविता गै नेईं सनांदा रʼवेआं, सगुआं मौका दिक्खियै अपने उस पराने केस दी गल्ल बी करेआं। ते हून तूं दना हट्टी दा सवेला आई जा कर, 5-10 कविता लिखी लै कर। पुत्तरा, जिस चीजा दी मंग बधै, उस्सै दा झटपट कोल स्टाक रक्खी लैना लोड़चदा ऐ, चाहे ओह् लूना दा होऐ जां कविता दा। हून उसी ओह् बिजनेस सखांदा ऐ, समझांदा, ओह् आखदा, चाहे लून होऐ ते चाहे कविता होऐ, जिस चीज दी डिमांड होऐ ओह्दा स्टाक रक्खी लैना चाहिदा। ते तूं इʼयां करा कर, दकाना परा जल्दी आई जा कर, घर बेहियै पंज सत्त रोजै दियां कविता लिखी लै कर। किश चिरै बिच गै गणेश अपने शैह्रा बिच प्रसिद्ध कवि होई गेआ। श्रोतें ओह्दी रचनाएं पर जिʼयां पागल जन होई गेदे हे। जिस बेल्लै ओह् लौह्की लौह्की अपनी कविता गी सुर कन्नै पढ़दा तां इक्कला गै सारा कवि सम्मेलन लुट्टी लैंदा। ओह्दे बाद पढ़ने आह्ला कवि शैल गै पैर जमाई सकदा हा। हून जिसलै बी गणेश पढ़दा हा कविता ते सारा कवि सम्मेलन लुट्टी लैंदा हा। मतलब बाकी कवि ओह्दे सामनै फिक्के पेई जंदे हे। सिर्फ लोक गणेश दियां कवितां सुनना चांह्दे हे कि इन्नियां कवितां अच्छियां पढ़दा हा। कविता हून गणेश लेई छड़ियां कवितां गै नेईं लिखदी, सगुआं ओह्दी सारी चिट्ठी पत्री बी उस्सै सम्हालनी पौंदी। सस्सू ने उसी आखेआ, "हून तूं नियमा कन्नै, मतलब नियम कन्नै गणेश दा सिर झस्सा कर। शब्द कन्नै शब्द जोड़ना बड़ा दमागदारी दा कम्म ऐ।" की के उसदी सस्सू गी बी नेहा पता कि कविता असल च लिखदा कुʼन ऐ। हून कविता पर होर मसीबत आई। ओह् आखदी कि शब्द कन्नै शब्द जोड़ना, मतलब, कविता लिखना कोई सौखा कम्म निं ऐ। इस करियै कविता, तूं अपने घरै आह्ले गणेश दा रोज सिर बी झस्सा कर, कन्नै घरा दा कम्म करना, कन्नै सिर झस्सा कर, की के गणेश कविता लिखदा। उसी एह् नेईं हा पता कि कविता बी उसी लिखना पौंदी ऐ। नस नस खुश्क होई जंदी ऐ। लाड़ी, में ते पैह्लें गै तेरे सौह्रे गी आखदी ही जे साढ़ा गणेश बड़ा दमागदार ऐ। जे कदें ढंगा कन्नै मास्टर थ्होए दा होंदा तां गणेश बी कुसै कोला घट्ट नेईं हा। हून ओह्दी तरीफ करदी ऐ कि गणेश बड़ा दमाग आह्ला ऐ, पर उसी असल च एह् नेईं हा पता कि दमाग आह्ला असल च है कुʼन। रातीं जिस बेल्लै कविता गणेश दे सिर झसदी तां ओह् रुकी रुकियै नक्कै रस्तै इʼयां साह् लैंदा जिʼयां सच्चें गै ओह्दे दमाकै दी इक इक नस कविता लिखदे लिखदे हुट्टी त्रुट्टी गेदी होऐ। कदें ओह् बल्लें हारे कविता गी आखदा, "कल इक कविता चाहिदी ऐ नंबर वन।" हून ओह् केह् करदा कि दिक्खो, गणेश दा ओह्दे प्रति ऐटीट्यूड दिक्खो। इक ते उʼन्नै घरा दा कम्म करना, दूआ उसी कविता लिखियै देनी, दूआ उʼन्नै बच्चें दा पालन पोशन बी करना, कन्नै सिर झसाना ते कन्नै आखना कि कल मिगी कविता बी चाहिदी। हून ओह् पूरे हक्का कन्नै कविता इʼयां गै मंगी लैंदा जिʼयां बनियान, रुमाल जां पानी दा गलास। कविता दियां औंगलियां घने घुंघराले बालें बिच अश्कें सैह्का दियां होन। सामनै कंधा पर लाटू दे हेठ इक कोड़ किरली बल्लें-बल्लें इक कीड़े बक्खी बधदी जा करदी ही। कविता दिक्खा दी ही जे दौनें दे बिच्चा दी दूरी घटदी जा करदी ऐ। कीड़ू अपने फंघ फलाए दे जिʼयां खुशी कन्नै औने आह्ली मौती गी बलगा दा होऐ। कविता ने अक्खीं मीटी लैतियां ते इक चीख जन ओह्दे गले बिच आइयै अटकी। हून कविता सामनै दिक्खा दी ऐ कि इक, कविता सुखी निं ऐ उत्थै, किʼयां सुखी होई सकदी ही, की के उसी उत्थै समझने आह्ला कोई निं हा। हून ओह् सामनै दिक्खा दी ऐ कि इक कीड़ा जेह्ड़ा ऐ, ओह् बल्ब उप्पर जेह्ड़े कीड़े होंदे न, अक्सर तुसें बी दिक्खेआ होना, इक कीड़ा आप मुहारा उत्थै बैठे दा ऐ ते उद्धर इक किरली आवा दी ऐ जिʼन्नै कीड़े गी खाना। ओह् उसी दिक्खा दी ऐ कि कीड़े दी मौत आवा दी ऐ, पर कीड़ा अनजान ऐ, उसी कोई पता निं ऐ कि मेरी मौत हुनै होने आह्ली ऐ। कविता गी बी इʼयां लगदा हा कि पता निं में इत्थै जी बी पाना जां नेईं जी पाना। ओह्दा मन कीता कि ओह् जोरा नै रोऐ, पर ओह् चुप्प होई गेई। चुप्प होइयै ओह् अपने कम्म लग्गी गेदी। जिस बेल्लै गणेश दी कविताएं दा पैह्ला संग्रैह् छपेआ तां कविता बी इक कुड़ी दी मां बनी। कन्नै कन्नै ओह् कविता लिखदी। एह् संग्रैह् असल च कोह्दा हा? कविता दा। पर कोह्दे नांऽ कन्नै छपेआ? गणेश दे। ते उʼन्नै इक कुड़ी गी जन्म दित्ता। एह्दे परैंत्त किश नेहा संयोग ओह् रेहा जे इद्धर गणेश दा नमां संग्रैह् छपदा, इद्धर कविता इक जागतै गी जन्म दिंदी। ओह् अपनी माऊ गी लिखदी जे में परम सुखी आं। मेद ऐ तूं पिता जी गी ओह् आखरी खत जरूर लिखी ओड़ेआ होग। मां, जित्त तेरी गै होई ऐ। पिता जी दी भविक्खवाणी झूठी ही, बिल्कुल झूठी। एह् फिकरा लिखदे अपने आपा बिच रकोई बझोई दी ओह् इक बारी खुʼल्ली जंदी। उसदा भ्रम होंदा जिʼयां ओह् रोआ दी होऐ। क्या ओह् सुखी ही कविता? नेईं ही। इस करियै ओह् उʼन्नै मां गी चिट्ठी लिखदी कि मां, तूं ओह् खत मेरे पिता जी गी जरूर लिखेआं कि तूं जित्ती गेई ऐं ते में बड़ी सुखी आं। ओह् आखदी, में अपने सौह्रै बड़ी सुखी आं। ते कदें कदें ओह्दा मन इʼयां लगदा, जेल्लै ओह् लिखा दी होंदी चिट्ठी अपनी मां गी, ते उसी लगदा कि ओह् रोआ दी ऐ। हून अग्गें थोह्ड़ा हारा सस्पैंस ऐ। गणेश गुमसुम बैठे दा हा, सवेरा होई गेदा हा। हून एह् ओह् टाइम ऐ जिसलै गणेश ने कविता लिखना बंद करी ओड़े दा हा। दोबारा परतियै फ्लैशबैक च चली जाओ। ओह् बैठे दा रेहा, तरकालां घिरी आइयां। ओह् उʼआं गै बैठे दा रेहा। रात होई गेई। ओह्दे भाइये ने आइयै भक्क बिजली जगाई, इकदम बिजली जगाई ओड़ी। न्हेरी कोठी च बैठे दा हा। पुत्तरा, इʼयां ते अस लटोई जागे। सारा कम्म काज ठप्प होई जाग। तूं हिम्मत कर। सारा शैह्र तेरे इस फैसले कन्नै बसोसा बिच ऐ। तूं केह् समझना, तेरी शायरी छड़ी तेरी ऐ? ओह् सारे देसै दी ऐ। तूं उसी छड़ा अपनी मनमर्जी कन्नै नेईं छोड़ी सकदा। हून गणेश कविता लिखना बंद करी बैठे दा पढ़ना। हून ओह्दा भाइया उसी बार-बार समझा दा कि तूं कविता लिखना शुरू कर, बंद निं कर। गणेश ने आखेआ, "में कविता दी देही गी हत्थ लाइयै प्रण पाया हा जे हून में कदें बी कविता लेई कलम नेईं चुक्कङ।" गणेश फिर झूठ बोलदा। आखदा कि में कविता दी देह गी हत्थ लाइयै, देह मतलब शरीर गी हत्थ लाइयै कसम खाद्धी ही कि हून में कदें कविता निं लिखङ। हून इत्थै इशारा ऐ कि कविता जेह्ड़ी ऐ ओह् मरी गेदी ऐ। कविता मरी चुकी दी ऐ। हून की जे गणेश कविता लिखी निं सकदा, ते हून ओह् झूठ इस करियै बोल्ला दा, ओह् केह् पढ़ेआ जाइयै कवि सम्मेलनै च? हून ओह् झूठ इस करियै बोल्ला दा की जे हून ओह्दे कोल नमीं कविता कोई है निं, ते इस करियै उʼन्नै एह् लोकें गी सनाई ओड़ेआ कि में कविता लिखना बंद करी ओड़ेआ। कविता दे मरने दे बाद बी उʼन्नै एह् सच्च निं सनाया कि कविता असल च कविता गै लिखदी ही। हून ओह् आखदा कि में कविता दी शरीर गी हत्थ लाइयै कसम खाद्धी ही जे में कविता नेईं लिखङ, इस करियै निं में कविता लिखदा। भाइया भबकी उट्ठेआ, मतलब गुस्से कन्नै बोल्ली उट्ठेआ, "उʼऐ जनेहियां 10 कविता में अज्ज तेरे लेई आह्नी सकनां, ओह्दी आयु गै इन्नी ही। किन्ने चिरा दियां इत्थै गै एह् बोरियां टिकी दियां हियां। कदें इक निं हिल्ली, बो उस्सै पर इʼनें डिग्गना हा।" हून एह्दा मतलब एह् होएआ कि कविता दी मौत किʼयां होई? ओह् जेह्ड़ियां लूना दियां बोरियां पेदियां हियां, ओह् कविता उप्पर डिग्गियां ते कविता दी मौत होई। ते गणेश दा भाई आखदा, "इʼयै नेहियां कवितां में जनानियां तुगी होर केईं आह्नियै देई सकनां, तूं कैह्ली रोआ दा? पुत्तरा, जिस ब्हान्नै जेह्दी लिखी दी होऐ, उʼन्नै उस्सै ब्हान्नै जाना। अस ओह्दी सम्हाला बिच अपनी बरादरी दी सभा बिच इक शैल पक्का कमरा बनागे, जिस कन्नै ओह्दी आत्मा गी शांति थ्होऐ। तेरे इस जिद्दपुने कन्नै सारें कोला मता दुख ते उस बेचारी दी आत्मा गी होआ करदा होना। तूं अपनी एह् जिद्द छोड़ी ओड़।" हून उसी समझांदा कि ओह्दी आत्मा बी दुखी होआ दी होनी ऐ, तूं एह् जिद्द छोड़ ते कविता लिखना शुरू कर। पर ओह् शुरू करै किʼयां? की जे ओह् ते कविता लिखदा गै नेईं हा। गणेश तड़फी पेआ, "नेईं, नेईं, नेईं, में उसी वचन दित्ते दा, हून में कदें कविता नेईं लिखङ।" ओह् आखदा कि में उसी वचन दित्ते दा कि में कविता नेईं। इस चाल्ली कन्नै एह् कविता जेह्ड़ी, एह् सॉरी, जेह्ड़ी क्हानी ऐ, ओह् खत्म होंदी ऐ। एह् ही इक कविता दा अंत। कविता मतलब ओह् लड़की जेह्ड़ी कविता लिखदी ऐ, ओह्दा अंत जेह्ड़ा ओह् किस चाल्ली कन्नै होंदा। क्वेश्चन आंसर में तुसेंगी समझाई ओड़नी आं। ते लिखियै में तुसेंगी व्हाट्सएप करी ओड़ङ, ओह् तुसें शैल चाल्ली कन्नै ओह् करी लैना। इंʼदे आंसर लिखियै बी व्हाट्सएप करी ओड़ङ, की के में अगर इʼयां तुसेंगी लखाङ ते तुसें स्पैलिंग मिस्टेक्स बड़ियां करनियां। में तुसेंगी समझाई ओड़नी आं, उतारी फिर तुसें लैनी ऐ जेह्ड़ा में तुसेंगी व्हाट्सएप मैसेज करना। पैह्ला क्वेश्चन ऐ, गणेश दे इस फैसले कन्नै जे हून ओह् कविता नेईं लिखग, शैह्रा च की हलचल मची गेई? गणेश दे इस फैसले कन्नै जे हून ओह् कविता नेईं लिखग, शैह्रा च हलचल इस करियै मची गेई ही की जे गणेश ने हून कविता बोलना बंद करी दित्ते दा। क्वेश्चन नंबर 2, गणेश दे पिता गी शुरू च अपने पुत्तरा दा कविता लिखना की पसंद नेईं हा? ओह् गणेश कोला केह् चांह्दे हे? गणेश दे पिता गी शुरू च अपने पुत्तरा दा कविता लिखना इस करियै पसंद नेईं हा की जे ओह् चांह्दे हे जे गणेश उंʼदे कन्नै लूना दा बपार करै, कविता नेईं लिखै, की जे कविता लिखने कन्नै लखनऊ ते लखनऊ उज्जड़ी गेआ हा ते मुगलें दा राज जेह्ड़ा ओह् डुब्बी गेआ। क्वेश्चन नंबर 3, गणेश दे पिता गी यकदम गणेश दा कविता लिखना इन्ना चंगा की लग्गन लगा? क्या ओह् असल च ओह्दी कविता लिखने कोला खुश हे? यकदम लग्गन लगी पेआ ना, पैह्लें ओह् नेईं चांह्दे हे कविता लिखा, फिर उʼनेंगी इकदम लगी पेआ लग्गन। की के गणेश दे पिता गी यकदम गणेश दा कविता लिखना इस करियै चंगा लग्गन लगी पेआ हा की जे इनकम टैक्स दे ऑफिसर ने गणेश दी बड़ी तरीफ कीती ही। क्या ओह् असल च ओह्दी कविता लिखने दी कला कोला खुश हे? नेईं, असल च ओह्दी कविता लिखने दी कला कोला खुश नेईं हे। चौथा क्वेश्चन ऐ, गणेश दे पिता अमीर हे, पर फ्ही बी ओह् पराने मकानै च रौंह्दे हे। उंʼदे घरै च लूना दियां बोरियां खासी जगह मल्ली दी ही। ओह् इस चाल्ली की रौंह्दे हे? उंʼदा इस चाल्ली रौह्ना केह् दर्शांदा ऐ? ओह् इस चाल्ली इस करियै रौंह्दे हे की जे उंʼदे पिता जी आखी गेदे हे। उंʼदा इस चाल्ली रौह्ना उंʼदी पितृभक्ति दे कन्नै-कन्नै रूढ़िवादी विचारधारा गी बी दर्शांदा ऐ कि एह् घर शायद उंʼदे आस्तै भागना ऐ। क्वेश्चन नंबर 5, कविता ने अपने सौह्रे घर इन्ने दुखी रौंह्दे होई बी की अपनी माऊ गी म्हेशां दस्सेआ जे ओह् बड़ी सुखी ऐ? कविता ने अपने सौह्रे घर इन्ने दुखी रौंह्दे होई बी अपनी माऊ गी म्हेशां इस करियै दस्सेआ जे ओह् सुखी ऐ की जे ओह् अपनी दुखी मां दे जीवन च होर दुख नेईं घोलना चांह्दी। क्वेश्चन नंबर 6 ऐ, कविता गी कविता लिखने दी प्रेरणा कुत्थूं थ्होई ही? कुत्थूं थ्होई ही? एह् में तुसेंगी पढ़ाया पैह्लें बी। कविता गी कविता लिखने दी प्रेरणा उसगी उसदे निक्के मामे कोला थ्होई। क्वेश्चन नंबर 7 ऐ, जिसलै कविता ने गणेश गी आखेआ, "घरै बिच कोई कताब नेईं ऐ," तां ओह् केह्ड़ी कताबा बारै गल्ल करै करदी ही? तां गणेश एह् केह्ड़ी कताबा बारै समझा करदा हा? जिसलै कविता ने गणेश गी आखेआ जे घरै च कोई कताब निं ऐ, तां ओह् केह्ड़ी कताबा बारै ही आखा दी? पढ़ाई लखाई आह्ली, पढ़ने आह्ली ते लिखने आह्लियें कताबें बारै ही आखा दी, पर गणेश ने मुनीमी दियें कताबें बारै समझेआ। क्वेश्चन नंबर 8 ऐ, इक पास्सै गणेश कविता गी आखदा ऐ जे भले घरै दियां जनानियां नजमां नेईं लिखदियां ते दूए पास्सै आखदा ऐ जे जेकर उसदा बड़ा मन करै तां ओह् चोरी चोरी कविता लिखी लै करै। एह्दा केह् मतलब होआ? भले घरा दियां जनानियां कविता नेईं लिखदियां। एह् इक ते ओह्दे पिता जी दी सोच ही, गणेश दे पिता जी दी सोच ही। दूआ नंबर एह् कि गणेश बी कदें नेईं हा चांह्दा जे कविता जेह्ड़ी ओह् लोकें दे सामनै कविता पढ़ै, कवि सम्मेलनें च जाइयै कविता पढ़ै। इस करियै उʼन्नै आखेआ हा जे भले घरा दियां जनानियां कविता नेईं लिखदियां ते कविता उसी चोरी छप्पियै लिखने आस्तै इस करियै आखेआ की कि ओह्दा अपना उसगी लालच हा कि मी कविता लिखियै देऐ ते में कविता पढ़ां, की जे उसी आपूं ते कविता लिखना औंदी निं ही, पर चांह्दा ओह् ऐ हा जे ओह् लिखै, पढ़ै। क्वेश्चन नंबर 9 ऐ, कविता ने आखेआ हा जे शुरू च ओह् गणेश गी कविता लिखी देआ करग, पर फ्ही बाद च गणेश आपूं लिखन लगी पौग। पर ऐसा निं होआ। कविता म्हेशां कविता गै लिखदी रेही। ऐसा की होआ? ऐसा इस करियै होआ की जे गणेश ने कविता सिक्खने दी कोशश गै निं कीती। उʼन्नै हमेशा जेह्ड़ा प्रैशर ऐ, दबाव ऐ जेह्ड़ा, ओह् कविता पर बनाई रक्खेआ। ते तूं मी कविता लिखियै दे, अज्ज इक कविता चाहिदी ऐ, अज्ज दो कविता चाहिदियां, अच्छियां कविता चाहिदियां। कविता हमेशा उसी कविता लिखियै देई ओड़दी रेही। ते इस करियै गणेश ने कविता सिक्खने दी कोशश गै निं कीती। जिसलै कविता मरी गेई तां गणेश ने कवि सम्मेलन च कविता पढ़ना बंद करी दित्तियां। क्या एह् कविता दे दित्ते दे वादे कारण हा जां फ्ही ओह् कविता लिखी गै नेईं हा सकदा? क्या उसगी कविता दे मरने दा वाकई दुख हा? उʼन्नै कविता बोलना इस करियै बंद करी ओड़ी की जे कविता उसी कविता लिखियै दिंदी ही, उसी ते कविता लिखना औंदा गै नेईं हा। रेही गल्ल ओह्दे दुख दी, लगदा निं ऐ पूरी क्हानी पढ़ियै कि उसगी कविता दे मरने दा वाकई कोई दुख हा। अगर उसी दुख हा ते सिर्फ इस गल्ला दा हा कि हून उसी कविता लिखियै कुʼन्न देनी। एह् हे सारे तुंʼदे क्वेश्चन आंसर। तुसें समझ आई गे होने न। अगर ध्यान कन्नै बार बार इस वीडियो गी दिक्खो, इस ऑडियो गी सुनो, इस क्हानी गी शैल चाल्ली कन्नै सुनो। तुंʼदे कोल मौका ऐ, टाइम ज़्यादा ऐ, स्कूल तुस आंदे ओ, टाइम वेस्ट बी होंदा आने जाने च। एह् दो तिन्न बारी क्हानी सुनगे ते क्वेश्चन आंसर तुसें अपने आप आई जाने न। पर फ्ही बी में क्वेश्चन आंसर लिखियै, उतारियै नोटबुक उप्पर, फोटो खिच्चियै तुसें व्हाट्सएप करी ओड़ङ ते तुसें फिर नोटबुक उप्पर उतारी लैना। पर पैह्लें रफ कापी उप्पर कोशिश करेओ आपूं एह्कड़े क्वेश्चन आंसर लिखने दी, ठीक ऐ?